Но это не дело, если закроют. Аликиннэз гозъя понда посадын физиотерапевтическӧй кабинет пӧдналӧм йылісь юӧр лоис нач видзчисьтӧмӧн. Светлана Аликиналӧн жӧникыс первӧй группа инвалид, и сылӧ медицинскӧй отсӧтыс колӧ пыр. Да и ачыс инькаыс аслас здоровьелӧн состояннёсянь тшӧка ветлӧтӧ местнӧй ФАП-ас процедураэз вылӧ. А то если назначат укол, это как? Кто будет делать? Да и внуки с нами живут. Бывает и ОРЗ, и ангина. Ӧні Полваись фельдшерско-акушерскӧй пунктын уджалӧны куим специалист. Нія сетӧны отсӧтсӧ кыдз Полваын, сідз и вит матісь деревняэзын оліссез понда. Быд лун физиотерапевтическӧй кабинетӧ локтӧны 15 гӧгӧр морт. Надежда Кончина уджаліс эстӧн 33 год. И если сылісь должностьсӧ чинтасӧ, сія кольччас уджтӧг. А адззыны мӧдік уджалан места посадын ӧддьӧн сьӧкыт. Сейчас у нас работает фельдшер и медсестра по физиотерапии, санитарка. С 1 июля будет фельдшер и санитарка, будет называться техничка. Но а отирлӧ процедураэз вылӧ ковсяс ветлӧтны ордча посадӧ, и керны этӧ лоас не кокнит. Эд сулалӧ сія ны дынсянь 25 километра ылынаын, а автобусыс ветлӧтӧ ны дынісь неделя вылас куимись, и то не пыр. Центральнӧй районнӧй больницаын некытшӧм комментарий сетны эз пондӧ. Дзик висьталісӧ, что омӧн Кудымкарскӧй район пасьта сокращеннёыс лоас 19 ФАП-ын. Сэтчин кольччасӧ дзик ӧтік специалистӧн. Кытшӧм причина увья эта керсьӧ, кытчӧдз не вежӧртана. Но кыдз шуӧны сельскӧй поселеннёэзісь специалисттэз, эта сокращеннёыс бура шӧдчас поселеннёэз вылын. Один фельдшер, он по нашему подразделению никак не справится, потому что вызова бывают очень часто, люди болеют. А мукӧдыс пондісӧ ни думайтны сы йылісь, медбы вежны олан места. Эд овны медицинскӧй отсӧттӧг нылӧ лоас ӧддьӧн сьӧкыт. Ну, для меня это почти что как смерти подобно, потому что без этих процедур я никуда, у меня переломы-то вот такие мелкие, по типу бабочка, я тогда, у меня будут новообразования всякие, всё, и я не знаю, как, придётся тогда на периферию к детям выбираться. Кинкӧ жӧ гижӧ местнӧй депутаттэз дынӧ обращеннёэз и надейтчӧ, мый здравоохраненнёлӧн министерствоын нія лоасӧ кылӧмӧсь, и сельскӧй ФАП-пезын оз ло некытшӧм сокращеннёэз. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.